ܕܘܟܪܢܐ ܕܡܪܝ ܩܘܪܝܩܘܣ ܘܝܡܗ ܝܘܠܝܛܐ، ܕܢܦܝܠܐ ܝܠܗ ܒܣܝܩܘܡ 15 ܒܬܡܘܙ، ܦܝܫܠܗ ܡܘܚܝܐ ܓܘ ܡܬܐ ܕܦܝܪܘܙܐܘܐ ܡܢ ܓܒܐ ܕܐܦܣܩܘܦܐ ܡܪܝ ܐܒܪܝܣ، ܥܡ ܩܫܝܫܐ ܐܦܪܝܡ، ܒܐܪ̈ܙܐ ܩܕܝܫ̈ܐ ܓܘ ܥܘܡܪܐ ܕܡܪܝ ܩܘܪܝܩܘܣ ܘܒܗܕܪܬܐ ܕܟܢܫܐ ܡܗܝܡܢܐ ܡܢ ܟܠܗ ܕܘܟܢ̈ܐ ܘܫܩܠܬܐ ܕܩܘܪܒܢܐ ܩܕܝܫܐ. ܘܒܬܪ ܗܕܟ ܐܟܠܬܐ ܕܛܥܡܬܐ ܡܚܕܕܐ ܓܘ ܐܡܢܐ ܕܥܘܡܪܐ ܘܨܠܝܬܐ ܕܨܠܘܬܐ ܟܠܝܗܝ ܒܚܕ ܩܠܐ. ܗܕܟܐ ܦܝܫܠܗ ܡܘܪܝܙܐ ܐܢܫ̈ܐ ܕܡܬܐ ܕܦܝܪܘܙܐܘܐ ܠܕܘܟܪܢܐ ܒܗܝܪܬܐ ܕܚܕܕܐ ܒܐܗܐ ܐܣܟܝܡܐ ܫܦܝܪܐ. ܦܫܛ ܡܪܢ ܘܐܠܗܢ ܝܡܝܢܐ ܕܡܪܚܡܢܘܬܘܟ ܡܢ ܡܪܘܡܐ ܕܩܘܕܫܘܟ، ܒܪܟ ܩܕܝܫ ܠܕܐܝܡܘܬܐ ܕܣܓܕܢܘܟ، ܒܫܡܐ ܕܬܠܝܬܝܘܬܘܟ ܬܪܬܐ ܡܙܝܕ ܠܗ ܘܡܦܪܝ ܠܗ ܒܛܒܬ̈ܐ ܘܒܘܪ̈ܟܬܐ ܕܡܢ ܟܣܠܘܟ، ܒܪܟ ܡܪܝ ܗܕܪܢܘ، ܒܪܟ ܡܪܝ ܐܟܠܢܘ، ܡܩܒܠ ܕܘܟܪܢܐ ܘܩܘܪܒܢܐ ܒܫܡ ܐܒܐ ܘܒܪܐ ܘܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ ܐܡܝܢ. ܐܡܝܢ. ܐܢܐ ܫܡܝ ܘܐܝܠ ܚܠܝܠ ܝܠܗ، ܡܢ ܓܘܩܐ ܕܦܝܪܘܙܐܘܐ. ܐܝܟ ܡܫܢܚ ܠܐܟܐ تقريبا ܡܢ 2014. ܗܠ ܕܗܐ ܓܘ ܓܘܩܐ ܝܘܚ ܝܥܢܝ. والله ܒܣܝܡܐ ܟܠ ܐܢܫ̈ܐ ܕܐܬܐ ܠܗܘܢ ܘܕܗܘܝܪܗܘܢ ܓܘ ܕܐܘ ܕܘܟܪܢܐ. ܕܘܟܪܢܐ ܒܪܝܟܐ ܬܐ ܟܠܗ ܣܘܪ̈ܝܐ ܕܝܢ، ܘبخصوص ܝܥܢܝ ܬܐ ܡܬܐ ܕܦܝܪܘܙܐܘܐ. ترتيبات ܩܕܡ ܝܘܡܐ ܝܥܒܕܚ ܠܗ، ܪܬܒܚ مثلا ܡܝܙܕ ܘܐܡܢ ܕܝܢܐ ܘܝܚܠܢ̈ܐ ܣܙܓܪܚ، ܝܥܒܕܚ ܕܒܚܐ ܫܦܪܡܚ، ܟܠܗ ܡܬܐ تقريبا. ܘܐܝܠܗ ܒܣ. ܫܡܝ ܐܓܪܬܐ ܐܠܢ، ܡܬܐ ܕܦܝܪܘܙܐܘܐ، ܘܝܘܢ ܓܘ ܓܘܩܐ ܕܥܘܡܪܐ ܕܦܝܪܘܙܐܘܐ ܡܪܝ ܩܘܪܝܩܘܣ، ܘܐܕܝܘܡ ܥܒܕܚ ܕܘܟܪܢܐ ܓܘ ܥܘܡܪܐ، ܘܗܘ ܒܣܝܡܐ ܪܒܐ ܡܪܝ ܐܒܪܝܣ ܕܝܗܒ ܠܗ ܕܘܟܪܢܐ، ܚܕ ܪܙܐ ܒܣܝܡܐ، ܬܡܠ ܠܗ ܕܘܟܪܢܐ ܘܐܢܫ̈ܐ ܕܡܬܐ ܓܡܝܥܐ ܗܘܘ ܘܐܢܫ̈ܐ ܢܘܟܪ̈ܝܐ ܐܬܝܐ ܗܘܘ ܡܢ ܕܘܟܢ̈ܐ ܦܪ̈ܝܫܐ، ܘܕܘܟܪܢܐ ܕܟܠܗ ܗܘܐ ܒܪܝܟܐ ܘܒܣܝܡܐ ܪܒܐ. ܣܬܝܦܢ ܐܠܒܝܪܬ، ܡܢ ܡܬܐ ܕܦܝܪܘܙܐܘܐ، ܘܐܝܬ ܗܘܐ ܠܢ ܚܕ ܫܗܪܐ ܡܪܝ ܩܘܪܝܩܘܣ ܕܡܘܕܚ ܠܗ ܬܡܠ، ܘܐܕܝܘܡ ܕܘܟܪܢܐ ܐܬܐ ܠܗ ܡܪܝ ܐܒܪܝܣ ܘܥܒܕ ܠܢ ܕܘܟܪܢܐ ܘܡܬܐ ܕܦܝܪܘܙܐܘܐ. ܕܐܟܝ ܗܘܝܐ ܟܢܘܫܬܐ ܠܐܟܐ، ܝܥܢܝ، ܟܘܫܝܐ ܕܝܘܕ؟ ܟܘܫܝܐ ܕܝܘܕ ܐܟܘ ܪܒܐ ܒܣܡܬܐ ܗܘܝܐ، ܘܗܘܐ ܠܢ فخر ܒܓܢܢ ܐܚܢܝ ܟܓܘܩܐ ܕܡܬܐ ܕܦܝܪܘܙܐܘܐ، ܗܘܐ ܠܢ ܚܕ فخر ܕܚܙܝ ܠܢ ܐܢܫ̈ܐ ܗܕܟܐ. ܡܪܝܢܐ ܣܡܝܪ، ܡܢ ܓܘܩܐ ܕܥܘܡܪܐ ܕܡܪܝ ܩܘܪܝܩܘܣ ܦܝܪܘܙܐܘܐ. طبعا ܗܠ ܗܕܟ ܐܕܝܘܡ ܥܒܕ ܠܢ ܕܘܟܪܢܐ ܕܡܪܝ ܩܘܪܝܩܘܣ، ܘܩܘܕܡܐ ܥܒܕ ܗܘܐ ܠܢ ܦܠܛܬܐ ܕܕܘܟܪܢܐ، ܘܐܕܝܘܡ ܥܒܕ ܠܢ ܪܙܐ، ܗܘ ܒܣܝܡܐ ܡܪܝ ܐܒܪܝܣ ܥܒܕ ܠܢ ܪܙܐ ܐܕܝܘܡ، ܚܕܘܬܐ ܪܒܐ ܓܘܪܬܐ ܝܠܗ ܩܬܢ، ܓܡܝܥ ܠܢ ܟܠܢ ܡܘܚܕܠܐ ܘܥܒܕ ܠܢ ܪܙܐ ܘܚܕ ܚܘܒܐ، ܘܒܚܝܠܐ ܕܐܠܗܐ ܫܢ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ ܥܒܕܚ ܗܡܫܐ ܗܕܟܐ ܡܘܚܕܠܐ ܘܗܘܚ ܚܕܝܐ. ܒܣܝܡܐ ܪܒܐ. ܒܒܢ ܒܫܡܝܐ ܦܐܫ ܩܘܕܫܐ ܫܡܘܟ، ܐܬܝܐ ܡܠܟܘܬܘܟ، ܗܘܐ ܪܙܝܘܟ ܐܝܟ ܕܝܠܗ ܒܫܡܝܐ. ܗܒܠܢ ܠܚܡܐ ܣܢܩܢܢ ܝܘܡܢܐ ܘܫܒܘܩ ܠܢ ܚܘܒܝܢ، ܐܝܟܢ ܕܐܦ ܐܚܢܢ ܫܒܩܢ ܚܝܒܝܢ، ܘܠܐ ܬܥܠܢ ܢܣܝܘܢܢ، ܐܠܐ ܦܨܠܢ ܒܝܫܐ ܡܛܠ ܐܝܠܗ ܐܚܝ ܡܠܟܘܬܐ ܘܒܚܝܠܐ ܘܬܫܒܘܚܬܐ ܠܥܠܡ ܥܠܡܝܢ ܐܡܝܢ. ܐܢܐ ܫܡܝ ܐܫܘܪܝܐ ܪܘܢܝ، ܟܠܢ ܗܘܐ ܠܢ ܐܟܐ ܬܫܪܐ ܕܡܪܝ ܩܘܪܝܩܘܣ، ܘܐܢܐ ܗܘܐ ܠܝ ܐܟܐ ܕܫܟܪܢ ܠܘܟܘܢ ܟܠܘܟܘܢ ܕܗܘܐ ܠܘܟܘܢ ܐܝܟ ܬܫܪܐ.